Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: знышәара уадаҩу ацәыӡ ду. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рартист, ашәаҳәаҩ Вили Чакмач-иԥа. Алирикеи афилософиеи апародиеи апоезиа ҳарак абызшәала. Иҭыҵит апоет Анатоли Лагәлаа иажәеинраалақәа реизга ҿыц. Амилаҭ рзы иразҟыӡбагаз ҳажәлар рҭоурых адаҟьақәак Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр игәалашәарақәа рыҟнытә. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжь» аҿы. Аԥсуа милаҭ шәаҳәаратә ҟазара иаиуит ацәыӡ ду. Ари амчыбжьаз гәалсра дула аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит абаҩхатәра иаша злаз ашәаҳәаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбли ҳмилаҭтә хор капеллеи рҿы асолоҳәаҩ, Аԥсны жәлар рартист Вили Чакмач-иԥа. Аԥсны еиԥш, уи анҭыҵгьы еиуеиԥшым атәылақәа рҿы азыӡырҩцәа ргәыбылра зырҳахьаз артист, ирҿиамҭатә шәымҭа дышҭагылаз, иаалырҟьаны иԥсра даара ргәы иалсит уи «абзиараз» ҳәа иаҳәаразы акыр шықәса џьа ахьибахьаз ҳәынҭқарратә ансамбль гәакьа ахыбра ашҟа инеиз хыԥхьаӡара рацәала ҳауаажәлар. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матуаԥҳа. Дарбан ԥсуоу ари абжьы ззымдыруа, мамзаргьы измаҳац? Ииашаны, аԥсуа шәаҳәаратә культура иаиуит ацәыӡ ду. «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Аԥсны жәлар рартист Вили Ерыф-иԥа Чакмач-иԥа уи аҽны «абзиараз» ҳәа иарҳәарц арахь имҩахыҵит акультура аусзуҩцәа, аԥсуа интеллигенциа, иара убас хыԥхьаӡара рацәала ҳақалақьуаа. Ашәаҳәаҩ иҭаацәа ирыдышшылеит Аԥсны ахадареи иҟазара хнаххьоу иуаажәлари. Ҳашәаҳәаҩ ду аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазкыз амитинг аартуа, Аԥсны акультура аминистр Бадра Гәынба иқәгылараҿы дазааҭгылеит аԥсуа культуратә дунеи иаиуз ацәыӡ ду. Вили Ерыф-иԥа диит 1947 шықәсазы Уаҭҳара ақыҭа анхаҩы иҭаацәараҿы. Ихәҷаахыс Вили Ерыф-иԥа жәлар рашәаҳәара бзиа ибон, ианакәзаалак дазҿлымҳан. Уаҭҳаратәи ашкол аҿы аҵара аниҵоз, ихала ирхәон ахаԥшьгаратә агәыԥқәа. Ашкол даналга ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа авокалтә ҟәша. Еицырдыруа арҵаҩы Ианис Такмакидис лымкаала ацклаԥшра ду ииҭон абжьы хаа змаз астудент. Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа даналга ашьҭахь, 1972 шықәса Вили Чакмач-иԥа дҭалоит Қарҭтәи аконсерваториа. Дагьалгоит 1977 шықәсазы аклассикатә шәаҳәаҩы иаҳасабала. Ус ишыҟазгьы, Вили Ерыф-иԥа иаҳа дазҿлымҳан жәлар рашәаҳәара. Аконсерваториа далганы данаа ашьҭахь, иаразнак аусура далагоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аҿы. Дагьыҟалоит солист хадас. Инымҩатәны, иара убасгьы аусура далагоит афилармониаҿы солистк иаҳасабала. Аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы Вили Чакмач-иԥа аус иуит 20 шықәса инареиҳаны. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ансамбль адунеи аҳәынҭқаррақәа рҿы агастрольқәа рацәаны имҩаԥнагахьан. Вили ибжьы адунеи еицырдыруа азалқәа ирныҩуан. Аӡырҩцәа уи ибжьы хаа ҳаракны иршьон. Алахьеиқәҵаратә митинг аҿы ҩызак, ҟазак иаҳасабала Вили Чакмач илаз аҟазшьа, иуаҩра атәы рықәгылараҿы иазааҭгылеит акыр шықәса аус ицызуаз, аԥсҭазаараҿгьы иахьеи уахеи идгылаз иҩызцәа. Иахьатәи ҳаиқәшәара ацәажәара даара исцәыуадаҩуп, избанзар Вили иареи сареи даара аус еицаҳуеит, аус еицурадагьы аԥсҭазаараҿы даара ирацәаны ҳаицныҟәахьеит. Абри ахаҵа ҟазшьас иман, убри аҩыза иара уицнаҵон, аӷба уҭаҩ ҩызан. Аҟазараҿы иааирԥшит даара аҳрақәа. Дзылгаз аҵара, аучилишье даналга аконсерваториа, иус идыруан, насгьы иара ибжьы тенор ҳҳәозар, хкыс иҟаз асолоқәа зегьы ирҽыризадышәон, егьыҟаиҵон иара. Даара ацәыӡ ду ҳамоуп, иреиҳау акультура Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо Вили иҟазара ҳаракы, иашәа ԥшӡақәа, иашәа ҳаракқәа иамыршанхацыз даара имаҷуп. Аԥсны акәымкәа, Аԥсны анҭыҵгьы Вили иҟазара уамашәа ирбон абри асцена даақәлан иашәақәа анынаигӡоз. Вили дҩыза бзиан, Вили дықәлан, аус акыр шықәса аус еицаауан, ианакәызаалакгьы аҩызара узиуан, ахшыҩ уҵеиҟьон, ибзиоу уҵеиҟьон, ианакәызаалакгьы иус даара, даара ҳаҭыр ақәиҵон, иҩызцәа пату рықәиҵон. Аха ицәа иалалаз ачымазара бааԥс дазымиааит. Вили, адунеихаан ухьӡ ыҵӡом, уашәақәа аӡыхь еиԥш Аԥсны иқәыҩуам, уара адунеихаан ууаажәлар, аԥсуаа жәлар ушанхамышҭуа удыруазааит, ианакәызаалакгьы ҳгәы ҭоуп, даара ҳгәы ҳурхьит. Вили Чақмач иҟазаратә ламыс ҳаракын, еиԥшны иқәҿион аклассикатә жанри жәлар рашәаҳәареи. Акыр шықәса инеиԥынкылан аҳәынҭқарратә хортә капелла солистс дыҟан. Ахьтәы бжьы зхаз аҟаза ду Вилик дҳаԥхеит. Уи даара иуадаҩуп. Иҟалар ҟалап еиӷьны изҳәо, еицәаны изҳәо ашәа, аха Вилик ибжьы аӡәгьы ибжьы еиԥшӡамызт, иалукаауан. Џьара госансамбль аҿы ашәа иҳәома, акапеллаҿ ашәа иҳәозма, ибжьы зехьынџьара иалукаауан. Ааԥсашьа амаӡамызт ибжьы. Уи аклассикагьы ибзианы иҳәон, аԥсуа жәлар рашәагьы ибзианы иҳәон. Иара ишьа-ида иалан, иара бзиа ибон аԥсуа жәлар рашәа. Уи афилармониаҿ солистгьы даҟан, аклассика иҳәон, аорган дадгылан егьин, аха иара ишиҳәоз ала аԥсуа ашәа злаиҵоз акагьы имаӡамызт. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо уи ибжьы ахьымҩацыз ыҟаӡам. Ибзианы иҩызцәа дрывагылан, ашәаҳәаҩ ӷәӷәаҵәҟьа, ашәаҳәаҩ ӷәӷәаҵәҟьа, аԥсуа ашәаҳәаҩ бзиаҵәҟьа иакәын. Даара ахшыҩ бзиа иман амузыка аганахьала. Дызҿу ус ианакәызаалакгьы ицқьаӡа, ихааӡа убас инаигӡон, дахьнеиуазаалакгьы. Ансамбль, ашәаратә кәашаратә ансамбль аҿоума, акапелла аҿоума, афилармониа аҿоума, есымша ашәақәа зегьы рыхкы зҳәоз иара иакәын, ибжьы хаан. Вили Чақмач-иԥа иԥсҭазаара зегьы иагәылганы иааигон жәлар рашәақәа рахь имаз абзиабара, ирҿиара зегьы азикит аԥсуа жәлар рашәақәа рӡыргара. Вили Чақмач-иԥа адунеи еицырдыруа акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа рнаҩсангьы аԥсуа композиторцәа рҩымҭақәа рацәаны инаигӡахьан. Хымԥада, урҭ зегьы рынагӡараҿы ихатә знеишьа иман. Иахьа имеиԥаакәа аԥсуаа ҳҟармаҵыс ду ҳәа изуҳәар абас агха ухьӡом. Избанзар, иара дааижьҭеи иахьа 75 шықәса иахыҵит, дааижьҭеи ашәаҳәара, Аԥсны ашәа ианимҳәоз ус аамҭак ыҟаӡамызт. Убас иҟан, Москва дшыҟаз, азапис ишаҿыз, азапис, аҳа, анҵара, ашәақәа рынҵара ишаҿыз, иан дыԥсит. Иан дыԥсын, асамолиот ала уахьгьы арахьгьы абилеҭ аахәаны, дааны иан днылхагыланы, саҭамз ҳәа налаҳәаны, еиҭа дцаны, ашәақәа ахьанырҵоз иҽахьыгӡаны, абас аус зуаз хаҵан. Ус, урысшәа уҳәозар, афанатизм иланы дыҟан, убри азыҳәан зегьы бзиа даабоит. Иара нас уи адагьы ашәа аԥҵарадагьы, аҳәарадагьы аԥҵарагьы илан. Ашәа иаԥиҵақәахьаз абас 20-ҟа рҿынӡа инаӡо абас иман. Дуаҩ дуны дҳаман, дуаҩ дуны даҳцәцеит, аха сара сыгәы иаанаго, ибжьы уахь имгаӡеит, ибжьы апластинкақәа зегьы ирнуп, ахаангьы ҳажәлар дырхашҭраны иҟаӡам. Убри сара ҿырԥшыгак сҳәоит, Толик Ҳагба ҳәа аҟармаҵыс ӷәӷәа дҳаман. Убри адунеи иԥсахижьҭеи хәыҷык 10-ҟа шықәса ҵуеит, убри данивҟәыло абас ҩыџьа аҟармаҵысқәа ҳәа абас уҳәозар, убас ируакыз абри Вили Чақмач иакәын. Вили иара шаҟа дҳаракыз аҟара убасҟак ибжьгьы ҳаракын. Имааԥсаӡо абжьы ихан ҳәа ҳаиҿцәажәараҿы дазааҭгылеит аҟазаратә мҩаҿы Вили акыр шықәса дыздыруаз Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымԥҳа. Ҟазак иаҳасабала исҳәарц исҭаху, Вилик иеиԥш абжьы зхоу, зхаз, уи ииасхьоу аамҭаҿы илацәажәара даара исцәыцәгьоуп. Дыҟан убас аԥсуаа ҳахьӡырҳәага ашәаҳәаҩ Толик Ҳагба, убри дааиваҟәыло дыҟан Вилик, абжь ду зхаз, игәаҵантәи абас иааганы, уаҩы дарбанзаалакгьы игәаҿынӡа инеиуа убас абжь бзиа ихан. Абри шаҟа дҳаракыз аҟара убри аҟарагьы ауаҩра илан. Зыԥсҭазаара аҟазара аус иазызкыз артист иахьа ижәлар дырԥхеит, аха уи ибжьы наунагӡа бзиа иибоз иԥсадгьыл Аԥсны иқәыҩлоит. Аԥсны жәлар рартист, аԥсуа тенор Вили Рыф-иԥа Чақмач дхәыҷы аахыс аҟыбаҩ ҷыда илан, аха уи игәгьы иаанагомызт аҟазара иадҳәало аразҟы изыԥшуп ҳәа. Урҭ ҳара ашкол сҭан, абас ааба, быжьба зегьы сынтәаз, ари араионқәа, усҟан араионқәа зегьы ахорқәа ҟарҵон, нас Гәдоуҭа иааны аицлабра ыҟан. Убра ахор аҿы ҳара ашәа ахысҳәоз, араионқәаҿы сахьаауаз зегьы иуаз сыбжьы ҵарын, егьин, абри ахкы хысҳәоз зегьы иуаз, ус ара нас ари Аҟәантәи илеины абри акомиссиа иҟаз егьиз, нас убжьы бзиоуп, услух бзиоуп, уаԥхьаҟа ашкол уалгар, абра амузыка уҭаҳҵо дегьоуит ҳәа убасҟан Чинча Шлата рыцҳа дыԥсхьеит, иԥсы сакәыхшоуп, убри амузыка далгахьан, убри исеиҳәон егьиуан аха. Сара усҟан аспорт саҿын, аволейбол, нас ахәыҷқәа, аҷкәынцәа хәыҷқәа зааз еиԥш. Нас Чычба Алиоша ара амузыка училище аиҳабыс даман, ақыҭақәа дрылаланы абри амузыка, нас, агәыҵҟьара змоу алихуан. Саргьы уа сақәшәеит. Уи нахысгьы Вили Чақмач ишьа иалалеит аҟазара ачымазара. 35 шықәса инархыҳәҳәо асцена аус азызуа артист иахьагьы даҽа занааҭк иԥсҭазаара изадҳәалом. Сыхәыҷны сиит ҳәагьы, уи амузыка, нас, сацәцаны даҽа џьара сзымцар ҟаларын. Уи амузыка атәы, нас, уажәы шәа шәызҿугьы ҟазароуп, ҳара амузыка атәы уи уакуеит, зынӡа абри акаҭа хьшьын акәеиԥш уакит, нас уаҳа цашьа амаӡам. Вот здесь крещендо начнём. А, отсюда? Поехали. Қарҭ аспирантура далганы данаа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль дасолистхеит. Уаҟа 27 шықәса аус иуан. Ҳәарада, арҭ ашықәсқәа артист иԥсҭазаара аҟынтә акрызҵазкуа мшқәаны иаанхеит. Избанзар, иара ансамбль аҟноуп раԥхьаӡа шәаҳәаҩык иаҳасабала ихы ахьааирԥшыз. Атәым ҳәынҭқаррақәа ҳахьакәымшаз, даара ирацәоуп ҳахьакәшаз, абри аԥсуа ҟазара иадҳарбаз рацәоуп, уи ауаа ирдыруеит, ауаа ирбахьеит, уажә сара лымкаала еиҭарагьы еиҭаҳәаны иаҭахым ҳәа сгәы иаанагоит. Нас уажәы 2003 шықәса рзы ансамбль аҿы саҟәыҵит. Ара акапеллаҿы ашәа сҳәоит. Ара афилармониаҿы солист сыҟоуп. Абри азал ижәбозгьы абра схыԥхьаӡалоуп, абра аиҳабыс самоуп. 2000 шықәса раахыс еиҿкааны имоуп ашәаҳәаратә ансамбль Чегем. Чегем иалоу Вили иҩызцәеи иареи аҳәаанырцә имаҷымкәа аконцертқәа мҩаԥыргахьеит. Ҳәарада, артисттә игастрольтә ԥсҭазаараҟны лассы-лассы иҟалалоит игәалаҟазаара шьҭызхуа ахҭысқәагьы. Сценаҿ нас уи Германиа зны немеццәак ҳҳәон, анемеццәа. Ҳабманвагьы ҳҳәон, аӡәы ҳаб, ҳаби ашәа саҳҳәом, аҵыхәа изыхҵәом. Нас аԥшәма ҳәо в куплетной форме иаан иара. Ҳаб аӡәы даанхоит, аччара ааины иааҳаст. Усҟан Аҩӡ Балик рыцҳа, усҟан ахор иҟаз, уҩыза ахор ансамбль аҿы даҽа шәышықәса иҟалон, шәаҟа иҵаат, уҩыза усҟан, ну, возрождение ҳәа анырҳәоз еиԥш иҟан, 25-ҩык ахацәа ҳалагалан ахор. Аччара ааины иааҳаст. Ашәа ҳәатәуп, арахь аччара ҳаҿуп. Васиа ас ҟаҵаны инапқәа ҭыҵны ҳаԥхьа дгылоуп, уҭахызар угыл. Уи ҳшалгаз ашәа анцәа идыраат. Кьаҿ-иԥа Манча, Ахрашәа, Аԥсадгьыл азы ашәа, акыр ирацәоуп ҳаԥсуа тенор инаигӡахьоу ашәақәа, урҭ реиқәыԥхьаӡарагьы мариахом, аха иҟоуп ашәа иара ҷыдала дыззааҭгыло, еиҳа исықәҿиеит ҳәа ииԥхьаӡогьы. Ажәеиԥшьаа рашәа, нас, иара ахра иаҿыҩуа, нас, абжьы, Толик Хагба уа, нас, ԥшьбаны иоуп, иара Ажәеиԥшьаа рашәа. Аҵыхәтәаны иара ани еиҳагьы зегь раҳа шьҭа абри, нас, иааины ихагылт шьҭа абри нӡацкҳа, абри уаԥхьа абныџьма шьны икажьны егьин абас иануҳәо, абри ахра ианыҩуа абжьы бзианы, абри убра сыбжьы анаалт ҳәа сгәы иаанагоит. Аинтерес зҵоу, ажәлар удзырдыруа занааҭ анумоу, уи бзиоуп, аԥсҭазаараҿы иахьухәогьы ыҟоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Амашьына санақәтәоугьы абри ГАИ-егьи, 15 шықәса, 15 ыҟоуп, абри аибашьра ҟалеижьҭеи ҩынтә раҟа сныркылахьеит. Зегьы сырдыруеит, сызҩыжәым рдыруеит, сызқәԥым, убригьы исыхәозар акәхап, нас, ари ҳашәаҳәаҩ иоуп рҳәоит. Уажәы абра врачк иҿы абра снеиуан, горбольницаҿы ани аиҳабы, аа, уара иҳашәаҳәаҩ доуп, иҳәан сыжәҩа ааникылан, сгәы иахәеит. Ашәа бзиа ахәра арӷьоит зҳәо дреиуоуп Вилигьы, избанзар уи иԥсҭазаара зегьы ашәа иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп, дахьцалакгьы ицуп, иҩызоуп. Ааигәа ашәҟәҭыжьырҭа «Алашараҿы» иҭыҵит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, ажурнал «Алашара» аредактор хада, абаҩхатәра злоу апоет, ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа аҵыхәтәантәи хышықәса рыҩныҵҟала инапы иҵыҵыз илирикатәи, ифилософиатәи жәеинраалақәа, иара убас ипародиақәа еидызкыло ишәҟә ҿыц «Алԥха». Ажәабжь иацылҵоит Алиса Гәашәԥҳа. Апоет Анатоли Лагәлаа ишәҟә ҿыц «Алԥха» еиднакылоит уи аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ииҩыз ажәеинраалақәа. Анхаҩы бзиа иџьықәреи анҭеигалалак ица дшаҵаԥшуа еиԥш, ҳара ашәҟәыҩҩцәагьы ҳҭагалара иадуҳәалар ҟалоит ҳашәҟәқәа аҵыхәтәантәи ашықәса рзы. Ари хыԥхьаӡарала сара апрозатәи апоезиатәи шәҟәқәа 13-тәи шәҟәуп, сынтәа абыржәы, иацы снапаҿы исоуит. Ари ашәҟәаҿы иануп ажәеинраалақәа, афилософиатә жәеинраалақәа, алирикатә жәеинраалақәа, апародиақәа, хышықәса рыҩныҵҟа изҩыз. Убри ауп сара изадыскыло, анхаҩ бзиа ҭагалара дшаԥыло еиԥш, абри сара хышықәса рыҩныҵҟа иҭазгалаз роуп. «Алԥха» иану ажәеинраалақәа ирныԥшуеит ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи, ҳажәлар уаҵәтәи рԥеиԥши рызхәыцра. Аха араҟа аԥыжәара ргоит апоет илирикатә жәеинраалақәа. Ауаҩы ишәҟәқәа иҟоуп дзыргәырӷьо, иҟоуп игәы ҿызкаауа, иҟоуп даҽакала дзыхәаԥшуа, аха макьаназ сара стәала, иҟоуп ажәеинраалақәагьы ашәҟәахьы иназымго, урҭгьы рацәоуп, шәҟәыҩҩы ус дыҟазароуп иаҳҳәап. Лев Толстои 95 том изҭрыжьит, даҽа хә-томк сара сыԥсы ҭанаҵгьы саныԥслакгьы, иҳәеит, адунеи амбааит, амала ус иҟаз, иҳәеит. Ашәҟәыҩҩы аҭаҵәах имазароуп, ҳаргьы иҳамоуп аҭаҵәахқәа, ус еиԥш аҭаҵәахқәа, хымԥада мышкы зны акьыԥхь рбар ҟалоит, аха ауаҩы, апоет игәы иҭаз зегьы ахьимҳәаз, игәы иҭаз зегьы ахьизымҳәаз, уи ацәыргарагьы иҭахӡам. Ус еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы имамкәа ҟалаӡом. Ус еиԥш иҟоу ашәҟәқәагьы мышкызны дара рлахьынҵа иахьӡоит. Ажәа «алԥха» хаҭала аԥсуа жәлар рзы акрызҵазкуа, урҭ ирзааигәоу, имҩақәызҵо акәны иҟоуп. Автор иажәақәа рыла, уи ари ахшыҩҵак азгәаҭаны ауп ахьӡ шалиԥшаазгьы. Ашәҟәы ахаҭа ахьӡ «Алԥха», нас ҳажәлар иахьа ҳазҭагылоу, уаанӡа ҳазҭагылазгьы, иаҳхаагаз аибашьрагьы лыԥхак ҳажәлар ирхылаԥшуан хыхьынтәи. Абри абжьныхак шырҳәо еиԥш, алԥха, амҩа уқәлозар, амҩа алԥха умазааит шырҳәо еиԥш, ашәҟәыҩҩгьы ажәа алԥха имазароуп. Ажәа иҟоуп убри азы иаҳҳәап, ацәажәара иануҭаху, иуҭаху ажәа уҿашәааит ҳәа. Уи ашәҟәыҩҩы дуныҳәозар, убри иаҳа уныҳәааӡам. Избанзар, ашәҟәыҩҩы иоуп иахьа уаха аашаанӡа дызмыртәо, дызмырцәо ажәа, ажәа амцеиԥш ицроуп. Аха убригьы, убри ажәагьы аԥхьаҩ иҿы инагара, ижәлар рҿы инагара убра алԥха бзиа имазар, ашәҟәыҩҩи иаԥхьаҩцәеи ацҳа рыбжьанаҵон. Ҳәарада, арҿиаҩ изы уи инапы иҵихуа аҩымҭақәа акыр рыҵаркуеит. Аха хаҭала Анатоли Лагәлаа ишәҟә ҿыц «Алԥха» аҭыҵра еиҳа гәахәарыла идикылаз, егьырҭ иҩымҭақәа реизгақәа ишрыликаауа атәы ҳаиҳәеит ҳаицәажәараан. Ани апоезиаҿы ауаҩы иқәрагьы, иибазгьы, иаҳазгьы, убри зегьы иҭагӡаны ацәыргашьагьы акраанагоит. Убри азыҳәа сара 50 шықәса санхыҵ, иаҳа хәыҷык, ԥышәа хәыҷык сзыԥхьахьоу, избахьоу рҟынтәи иснаҭаз ыҟоуп азыҳәа, ари ашәҟәы ҽакала, иаҳа афилософиатә жәеинраалақәа, алирикатә жәеинраалақәа, аграждантә жәеинраалақәа, убрахь иаҳа рхы хоуп. Сара стәала, исықәманшәалаз акык-ҩбакы ыҟазар ҳәа агәыӷра сымоуп. Ажәеинраалақәа реиԥш «Алԥха» иануп апоетцәа аӡәырҩы ражәеинраалақәа ирылху апародиақәагьы. «Сыбзиабара кыдҵәан иауеит, сгәы ҭалан уҽыкәаба знык», Гәында Сақаниаԥҳа. Иахьӡысҵеит иара «Сгәы ӡмыжьуп». Сгәы ӡмыжьуп, аҵахь уагоит, уҭамлан, уҭамлан, уҭамлан. Уеиқәаҵаркәакәан уаалоит, аԥсыӡ укуашәа уныхтәалан. Шаҟаҩ ахәаҽхьоу удыруоу уара, ианеибафо ааигәа умнеин. Инахәлашәаз дыӡт ҳаӷа иҭак, гәаӷла ианҭәу ипеипеиуа. Уи ахаангьы сҳәатәы ханаҵом, зны илаапкуп, зныхгьы жьаԥшқәоуп, аха икажьны џьаргьы сызцаӡом, иаргьы ала ҭааӡа исызхьаԥшлоит. Сгәаҿ аӡсашьа зҵаз рацәаҩуп, аӡәгьы ишьацәа хаххала дҭыргеит. Аӡыԥсы ихьыкәкәа дбааӡаҩуп, аха дрыцҳасшьан, убригь дымҩахызгеит. Адәахьы ажәҩан ааҟәымҵкәа илагоит, стәоуп саргьы сшьақәыӷәӷәара халан, сгәы ӡмыжьуп, аҵахь уагоит, аӡсашьа зымдыруа уҭамлан. Апоет Анатоли Лагәлаа алԥха иагәылалаз иажәеинраалақәа рахьтә даԥхьеит аԥсуара иазкыз ажәеинраала. Ҳаԥсуара аӡыр ҟалаӡом, ҳахьӡ камшәа еиқәнархахьеит, иныжьны идәықәлаз дызцаӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Ҳабызшәа ахаангьы иԥсӡом, ашьанҵа еиԥш иӷәӷәахахьеит, изаҭәазымшьо изырҵысӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Ҳҵасқәа ирхыԥаз дызӷьацом, ихы далԥшуа дтәахьеит, абз ҭыԥ еиԥш иӷьаӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Уаҩ дыззымиааиц иӷәӷәаӡо, ҳчеиџьыка аӡбахә шәаҳахьеит, ахаан ишаанхо имажәӡо, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Нас дарбану са сҿы зкуа, сыбжьы аӷьеҩҳәа исыргахьеит, аԥсуа ила Аԥсны шҭуа, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Анатоли Лагәлаа ишәҟәы ҿыц алԥха макьана аԥхьаҩцәа рнапаҿы имнеиӡацт, аха автор иажәақәа рыла уи иаарласны ироуеит. Иацаҳҵоит ҳазнысыз амчыбжь ахыркәшамҭазы ихацҳаркыз Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр ишцәажәара. Данқәыԥшыз аахыс аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иаӡәыкны иалагылаз апоет иахьатәи ҳдырраҭараҿы игәалаиршәоит асоветтә аамҭақәа рзы ҳажәлар рмилаҭтә хдырра аизырҳара аус аҿы акрызҵазкуа иҟалаз 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рҟынтә ихаҭа дызлахәыз ахҭысқәа, иахьатәи ҳаамҭазгьы акыр ихшыҩрҵаго аҭоурыхтә даҟьақәа. Ҷыдала дазааҭгылоит ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылаҩ Владислав Арӡынба ихаҭара, аԥышәара ӷәӷәа аамҭазы ижәлари иареи реимадара. Аиҿцәажәара мҩаԥылгоит Светлана Кәырсаиеиԥҳа. Сынтәатәи ашықәс, аиаша ҳҳәозар, даара иҷыдоу шықәсоуп. Избан акәзар, 20 шықәса раԥхьа, 1993 шықәсазы ҳара аиааира ҳгеит, аха убасҟан ҳҭагылазаашьа даара ишәарҭан аиааира шаҳгазгьы, ганкахьы аблокада ҳзыҟарҵеит, даҽа ганкахьала ижьышуа ҳаӷацәа аван, ҳаргьы нас аиааира ҳгеит, аха иахәыз, ишьыз, иҳалԥсааз рацәаны амыҟәмабарақәа ҳхыган ҳаҟан, аха ҳгәы зегьы гәырӷьарала иҭәын. Аха убри 20 шықәса рышьҭахьгьы сарагьы, сара сеиԥш иҟоу нас зегьы, 70-тәи ашықәс аахыс абри амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалагылоу зегьы ибзианы иргәалашәоит ари аиааира агара, ари аибашьра мацара ишалҵшәам. Избан акәзар, абри аиааира 20 шықәса ахыҵра назгәаҳҭо, сара агәра ганы сыҟоуп уара ишугәалашәо 1978 шықәсатәи ахҭысқәа, уи иалахәыз, уи ахҭысқәа афырхацәа, ирфырхацәамхазгьы. Убри уара маҷк угәалауршәар сҭахын иахьа. Урҭ ашықәсқәа абри ҳаибашьра ду шысхамышҭуа еиԥш еснагь исгәалашәон. Ишалагаз инаркны. Сыздыруам, иргәаламшәо, мамзар иргәалашәон ирҳәар рҭахыму џьоукы-џьоукы. Урҭ ашықәсқәа рхыҵхырҭа Иура Аргәын иҿы иалагеит. Иура Аргәын усҟан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи дадиректорын, Аԥснытәи апартиа обком ахь кандидатс дыҟан. Ихала иҩит шәҟәык, иахьынӡасгәалашәо, 15 пункт ыҟан. Усҟан актәи маӡаныҟәгаҩыс иҟаз Хынтәба иҿы инаганы ииҭеит. Ԥыҭк нҵы диԥхьаны днеигеит, иалацәажәеит. Убра ианыз апунктқәа зегьы, ианызи ҳазҭагылаз аамҭа, алҵшьас иҟаз, ҳаԥшәмара ҳцәыӡра ишаҿу, уа ирацәан ас иҟаз апунктқәа. Дрықәшаҳаҭхеит Хынтәба. Аха ишааиуаз уи Шеварднаӡе иахь идәықәиҵеит. Шеварднаӡе уаантәи амцаԥшь Аԥсныҟа ахы ирхеит. Убысҟаноуп аира ианалага 130-ҩык ҳнапы зҵаҩуа ашәҟәы. Сара урҭ ашықәсқәа рзыҳәан 27 шықәса сырҭагылан. Са исгәалашәом уахык ҭынч схы ахчы ианыласҵоз. Ибгәалашәозар акәхап, Света, шаҟантә иара шәа шәҿы ҳнеихьаз, баргьы усҟан Иура иҿы быҟан. Зны Артур рыцҳа Аншба иҿы, зны Рома Ҷанба иҿы, зны Котик рыцҳа. Даара сгәы далоуп Котик рыцҳа Ҵнариа. Иара Игор Ҵнариа иԥшәмаԥҳәыс лкаҳуагьы шаҟантә иҳажәхьаз. Абра исгәаласыршәар сҭахуп акы, ашәҟәы рҩит, иалгеит, анапаҵаҩрақәа ҟаҳҵеит. Убысҟан ушьҭа ахыркәшарахь анапаҵаҩрақәа ааиуа ианалага, Шьурби Кадыр-иԥа Цыргәыши Анатоли Шьыгә-иԥа Зыхәбеи ааны иацәажәеит Виктор Тәанба. Виктор Тәанба усҟан Иреиҳаӡоу Асовет аҿы депутатс дыҟан. Убарҭ иуаракгьы рыбжьан ҳәа ауп ишыздыруа. Ари зцәырызго убысҟан цәажәарақәак аан, убригьы ишиашам ауаа ирдырырц азыҳәан ауп. Изгоит, исышәҭ ҳәа реиҳәеит. Ахаан уаҳа машьына номерк иахьагьы исыздыруам, Борис рыцҳа имашьына 27-36. Абри уара уҭатәар ҳәа Борис сылидтәалеит, Кадыр-иԥа Шьурбигьы Анатолигьы ҳашьҭахь илҭатәан, лашьцахьан Аҟәа ҳанықәҵоз. Иҳаманы ҳааит Виктор иҿы. Усҟан ус иҟан, КГБ ҳәа акы ыҟан, но ихабалак ҳашьаҳара иаҿын, иҳаԥхьон, уи зегьы сзалагом ара. Ирыман инеит ашәҟәқәа, нас иара акакәын, шәҟәык акәын иааз, аха еиуеиԥшым адресқәа рыла ицон. Уажәеиԥш исгәалашәоит, иара уаҵәы дцараны дыҟан, ичемодани исаквоиажқәагьы абас фбаны игылан иигоз, нас уа акы аҩы ҭазар акәхеит, акы амандарина, акы ауатка, сыздыруам ирҭақәаз, аха абас иҳәеит, рҳәеит, акы згоит, ичаҟәахар амҩахь исыдырблыр ҳәа сшәоит, иҳәеит. Борис дынбжьаԥалан, ус акәзар, Виктор, уара уца, иҳәеит. Ҳара уа иуқәшәо иҟаҳҵоит, иҳәеит. Иааимхны ҳҩеит, аҷкәынцәа зегьы Артур рыцҳа иуадаҿы иҟан. Сара убри иуадаҿоуп иара Олег Домениагьы раԥхьаӡа ҳахьеибадырыз, Алиоша Папасқьыр. Котик рыцҳаи сареи иаҳа ҳахьеизааигәахаз, дара Рома, Артургьы иаҳа ҳахьеизааигәахаз убри аус аҿоуп. Иаҳзыԥшны иҟан, ҳанҩеи абас, абас анаҳҳәа, нас усҟан амобилкақәа егьи иабааз, Рома иажәақәаҵәҟьа, уи хышықәса раԥхьаҟа зны иасҳәан, деилагеит, абарҭ шԥоугәалашәо ҳәа. Иажәақәаҵәҟьа сгәалашәон. Ателефон аақәихын, Иура дизасит Москва. Иура, иҳәеит, ачымазаҩ аԥсуа хәшә ҳзихьымгӡаӡеит, иҳәеит. Нас сузасуеит, иҳәеит. Ҳаирпланла инаҳашьҭуеит, уаԥыланы иамхны иара еиқәышәира уаҵәы ддәықәлоит, иҳәеит. Иурагьы ибжьы ҳаҳауан, иуҳәаз еилыскааит, иҳәеит. Иара ус иагьыҟалеит, ҳаирпланла аӡәы иҭаны дыршьҭит, Иура уа даԥылеит. Анаҩс, ибдыруан, нас ҳаҷкәынцәа рыцҟьара иалагеит. Абри ианамырхоз аҽны, усҟан ирзааргаз, ҳаӷоу изааига, ҳаӷоу убри аҩыза дҭагылааит. Асааҭ 10 рзы ҳнеин ашә ҳнылагылт Борис рыцҳаи сареи, асписок шәынӡам, рҳәеит. Ҳнапаҵаҩуп, ҳҳәеит. Апартиа шәалаӡам азы асписок шәынӡам рҳәан, ҳнармышьҭит. 15 минуҭ агын 6 ҟаларц. Раԥхьа Котик ԥсыҭабзиа Иура иаадәылҵт. Аҳәызба рылуҵар ашьа рылӡӡомызт, Света. Ажәак ҳҿы ааихыхны иҟоу ҳәа ҳзымҵааит. Шәаала, шәаҳгоит, шәаала, ҳҳәеит. Амашьынала шәыҟоума, иҳәан Котик. Ааи, ҳҳәеит. Иара Борис аԥсҟы икын, ишьҭахьҵәҟьа Иура даатәеит. Ара уҭатәар ҳәа сара аԥхьаца снарҭатәаны, са сышьҭахь Котик дааҭатәан, убра араион ҿыц аҿы ҳанааи, ианааҭыҵ, аҳәара сцәыуадаҩны Котик рыцҳа сынидгылан, иҟеи, Котик, иҟеи сҳәан, абас ааҟаиҵан, абас инапы ҩышьҭихын, акгьы ыҟаӡам, Рушьбеи, акгьы ыҟаӡам, иҳәеит. Абааԥсы, сҳәеит, шәгәы кашәмыжьын, ара иҟамзар Москва иҟами ҳәа убас сҳәеит. Москва иҟазар арагьы ҟалон, иҳәеит. Ашьҭахь нас ижәдыруеит, аҳацҟьара иану иаҿуп, арахь џьоук КГБ иааҳаԥхьоит, сара хаҭала аабеиндыркны 11-гьы, 11 шықәса рҟынтә зегьы сзаԥхьахьан, Галустов дысзаԥхьахьан. Уажә дахьыҟоу сыздырам, сара макьана сауп, иара дахьыҟоу сыздырам, аха абас еибарххара ацара иаҿуп, ҳаҷкәынцәа ркыдҟьара иаҿуп, нас горком партиа иахь ииасит, уахь џьоук амырхәо иалагт, апартиақәа ирыларцо иалагеит, ҳхы ҳзымго, аӡәгьы игәы иалымсааит сара исҳәо уажәы, ргәы иалымсааит усҟантәи ачиновникцәа, апартиа аусзуҩцәа, избан акәзар, ҳара ҳагәы иалсуаз еиҳаны иҟарҵахьеит урҭ. Дара ракәын зегьы, уажәы ақырҭқәа зегьы рҿыц ҳгәаҿ ааи, ақырҭқәа ирыцәшәаны аҵкьысгьы рҭыԥқәа ирыцәшәаны акәын изыҟарҵоз. Борис рыцҳаи сареи акызаҵәык ԥсшьарҭас иҳамаз абилиард асра акәын. Абри ҳгәы нԥыжәжәо зегьы уаала иаҳҳәан, ҳаиҿыԥшӡомызт, ҳаицәажәаӡомызт. Уажәы амаӷ зхыҵәаны игылоу аԥсшьарҭа Осетиа ҳәа абра Гәдоуҭа иҟоуп, убри иҟан бильярдный, нас абра ЦК строители иҟан, зны ҳцон, зны ҳцон. Уахык, усҟан Жәындәырԥшьа, зегь раԥхьаӡа Жәындәырԥшьоуп аизара ахьыҟала. Абри азы Жәындәырԥшьоуп, уигьы аӡәгьы далацәажәаӡом, ауаа маҷын, аха раԥхьа Жәындәырԥшьоуп иахьаала. Убри ашьҭахьоуп. Зны ЦК строитель ҳлеин, ҳаст, ҳаст, ҳхала ҳаанхеит. Нас ҳҿыҩаҳхан, уаҳа ҳмеицәажәаӡакәа ҳҩеин, нас иареи сареи ҳаизааигәаны ҳанхон. Аҩны сҩаганы саанижьын, дгьежьны дцеит. Сааҭыбжак ҵаанӡа ателефон дасит. Ара улбааигәа, рбизақәа ибжьоуп ҳанеицрыҵыз. Слалбааит, акы сазхәыцуеит, иҳәеит, уазыӡырҩуа уақәшаҳаҭзар, абри ҳажәлари ҳаԥсадгьыли рыхәа акоуп, иҳәеит. Изакәи, Борис, сҳәан. Абри зегь зыҟало, иҳәеит, ҳписьмо зегь акоуп Политбиуро аҿы имнеит, иҳәеит. Политбиуро аҿы инеизҭгьы абри аҩызаҵәҟьа ҟаломызт, иҳәеит. Иҟоуп аԥсыхәа убра инеиртә аҟаҵашьа, иҳәеит. Изакәи, сҳәан. Уақәшаҳаҭзар, иҳәеит, уареи сареи иаашьҭаҳхуеит ашәҟәы, иҳәеит. Москва ҳнеиуеит, амавзолеи аҿы, иҳәеит, агәаран ҳнықәгылоит, иҳәеит. Ленин иааигәара ҳаннеилак, уаҵәҟьа ҳнарышьҭӡом, аха иршәны игәы иқәҳажьуеит, иҳәеит. Астатиақәагьы зегьы гәасҭт, иҳәеит. Ну, иҳәеит, хԥа-хԥа, ԥшьба-ԥшьба шықәса ҳаиҳахаӡом, иҳәеит. Аха, иҳәеит, сааҭыбжак ала аполитбиуро зегьы ирдыруеит, абри ҳажәлар ирыхәоит, угәы иаанагои, иҳәан. Борис, абри ҳажәлар ирыхәозар, сҳәеит. Абри ҳаԥсадгьыл иахәозар, са сақәшаҳаҭуп, сҳәеит. Дыҩсыхәаԥшын, хәыҷык ихы ларҟәны дтәан. Нас уаҳа дысҿамԥшӡакәа, аха абра даҽа шәарҭакгьы ыҟоуп, иҳәеит. Уигьы уасымҳәар сгәы иауам, иҳәеит. Изакәи, Борис, сҳәан, ҳахьҭаку ҳаршьыргьы ҟалоит, акы нҳалҵан, иҳәеит. Ажәҩан иамаҿуп, ҳныхақәа ирымаҿуп. Сақәшаҳаҭуп, Борис, абригьы, сҳәеит. Амала ҳажәлар ирхәаан, сҳәеит. Ус акәзар, иҳәит, аҽеиқәыршәара ҳалагоит, амала уԥшәмаԥҳәыс илоумҳәан, иҳәит. Сыстәгьы ласҳәаӡом, ҳанцо аламҭалаз, иҳәит, ирзааигәоу џьоукы ираҳҳәап, иҳәит. Ҳнеины ҳус аныҟаҳҵалак, иаарыдтәаланы ргәы дырӷәӷәаратәгьы, иҳәит. Аҽазыҟаҵара ҳалагт, ҳԥара ыҟам, ҳԥул ыҟам, усҟан ҳшыҟаз зымдыруеи? Аԥарақәак ҳԥшааит, имаақәак ааҳхәт, абилеҭ ааҳхәеит апрель 3 рзы. Абри абилеҭ анааҳхәоз, Борис ус иасҳәоит, ҳаирплан ҳцап, сҳәан. Даасыхәаԥшын, уара уа ҳахьнеиуа ҳаизҭаркуа џьушьома, иҳәит. Дәыӷбала ҳцап, ҳазхарагьы ҳаибабап, иҳәит. 1978 шықәса апрель 3 рзы абилеҭ ааҳхәеит. Апрель акауха Абырхықә аизара ҟалеит. Нас усҟан Ленин зыԥсы ҭоу зегь раасҭа иԥсы ҭоуп ҳәа ус ҳармааӡахьази? Убра абыржәгьы дықәгылоуп ҳәа соуп, ажәытә ашкол ахьыҟаз Абырхықә, дхьаԥиӡа убра дықәгылан. Лашьцахьан, ажәлар даара ирацәаны еизеит, алашара ыҟаӡам, ҩыџьа ҳчынуаа, усҟантәи ҳчынуаа, рҩыџьагь ԥсхьеит ԥсаҭа бзиарала. Абни ашкол абалкон аҿы иқәгылоуп, Бериа ҳзимҳәац ҳазҳәара иаҿуп. Ҳара ҳашнационалистцәоу, ҳа ҳашшовинистцәоу, иаҳҩыз зегь шымцу, ну иааҟәымҵӡакәа аҳәара иаҿуп. Ажәлар иара шәаԥхьа, иара шәаԥхьа ҳәа ҿырҭуан, иара ааҳамкӡеит рҳәон. Цас ауан сара еснагь сџьаб иҭан, абри ауха сџьаб иҭаӡам. Убыс арымарахьала ҷкәынак ибжьы геит. Ажәлар шәхаҵкы шәеилымҵын, сааҭыбжак ала ара иаазгоит, иҳәит. Убыс анырҳәа, руаӡәк абас ааҟаиҵан, кажется, я взял, да, да, я с собой здесь имею, иҳәан, иҭигеит ашәҟәы. Иааҭиган аԥхьара далагт. Ибгәалашәоит, абра исымоуп зегьы, абра иқәуп рызегьы. Стенографический отчетқәагьы зегьы. Убри амедицина ганахьала, аглыхра ганахьала, ақыҭанхамҩа ганахьала апроцентқәа ааган, аԥсуаа шаҟаҩы иҟоу, ақырҭқәа шаҟаҩы иҟоу, ибгәаламшәои, Света? Абра данеиуа даналага, абхази грузини, грузини абхази ирзеилымкаауа даԥхьо далагеит. Борис рыцҳа, уца, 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 имхны уаԥхьа иҳәан, арахь лашьцоуп, шәнаскьа, шәнаскьа, шәнаскьа ҳәа, срылаланы сышнеиуаз, акаҩ-акаҩҳәа издыруаз бжьык саҳаит. Снаԥшызар, Вова Лакоба ҳәа дыҟан. Иаарымихын, ишақәнагаз еилыркаартә иҭырҷҷааны аԥхьара даҿуп, Афон аус иуан, иара ахӡақәа дхаҵаз. Сара раԥхьаӡа ҳажәлар рыгәыҭкьабжьы саҳаит. Игәынқьон. Игәынқьыҵәҟьон ауха. Иара аухаҵәҟьа иҳаӡбит уаҵәы Лыхнашҭа зшьапы инанаго зегьы ҳәа. Ҳа ҳхалт шьҭа уахь. Ҳхалан аҷкәынцәа ҳрыԥхьеит. Абааԥсы, машьынақәа змоу шәааи ҳҳәеит. Закәытә ентузиастцәаз иҟаз. Абензин злаҭаҳҭәо ҳамам ҳәа аӡәык иҳәом. Сара Тҟәарчал иҳәеит, аӡәы сара Очамчыра иҳәеит, аӡәы Гагра иҳәеит, аӡәы Пицунда, аӡәы ақыҭақәа рыӡбахәқәа рҳәо иалагеит. Уаҵәы дарбан аԥсуа заалак зшьапы инанаго зегь Лыхнашҭа ҳәа ауаа ирылалеит. Ҳаргьы абри Аҷандара исгәалашәоит, Аацы, Анхәа, Афон ҳхахьы иаҳгеит. Ҳхахьы иаҳгеит аҟароуп. Ҳара амҩа ҳанықәла, ауаа цаны иаҳԥылон, дыррақәа ҟаҵаны. Сыдунеихаан уи аҩыза сымбаӡацызт. Ҽыла, шьапыла, атракторқәа ирхьынҳаланы, амашьынақәа ирхьынҳаланы абас еизон ҳажәлар. Уа ҳанҩеи убраантәи ателефон ҳасит, Аҟәа ҳинтеллигенциа аҷкәынцәа зегь рахь амашьынақәа иаҳашьҭуеит, ажәлар шәзыԥшуп ҳәа. Ажәлар еизеит. Но иҟанаҵази, иалшази? Ишԥалымшеи? Иарбан убысҟан автономиатә республикак убысҟан абри аԥсуаа рыҷкәынцәа иҟарҵаз ҟазҵаз? Ҳтелехәаԥшра аазгеи, иара акәӡами? Ҳуниверситет аазгеи, иара акәӡами? Ажурнал «Алашара» азбжак ацызҵаз иара акәӡами? «Аԥсны аҟазара» иара иаанамгаӡеи? «Ашколи аԥсҭазаареи» иара иаанамгаӡеи? Ҳтопонимика абжак ҳмыриашаӡеи? ЦК КПСС ҷыдалатәи ақәҵара Аԥсны азы иҟанамҵаӡеи? Иҟанаҵеит. Аха иахылҿиаазеи? Абри аӡәгьы дазхәыцӡом. Иахьа, ааи, ҳаҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Арҭ абџьар ркын, егьырҭ абџьар ркын. Абарҭ ахҭысқәа ирылахәыз. Абра амни иқәуп, еснагь шьҭа сзаԥхьом, аха аӡәаӡәала исгәалашәон. Аамҭа кьаҿк иналагӡаны абри шәҟәы знапы аҵаҩыз ҳаинтеллигенциа рыгәқәа аагыланы иԥсыз, 37-тәи ашықәсазы ааха иҳауаз аҩыза ҳнаҭеит. Артур ҽнак имицԥсӡеит, ҳәарада. Аӡәы ахәшә ԥыҭк данагеит, ҽаӡәы ахәшә данагеит, 50 шықәса ихыҵуан Артур рыцҳа. Уи игәы аагылан дыԥсит. Са исгәалашәоит, Едик Бебиа дыкҿацаланы иарҳәақәаз зегьы абра иануп. Едик Бебиа убысҟаноуп агәыхь инеизҵысы. Володиа Анқәаб рыцҳа абас игәы аанкыланы, абас инирҵысуаз сгәалашәоит. Уара ахаан сгәы смыхьӡацт ҳәа. Проспект Калинина дланԥсыла дцеит Москва. Вова Лакоба ҳәа ԥыхьа зыӡбахә сымаз иусура дыштәаз длеиқәаҳан дыԥсит. Са исҳәар сҭахым, Котик Цнари усҟан дызҭашәаз ахәшәтәырҭа ахьӡгьы сгәаласыршәар сҭахӡам. Шлатер Чинча ус Афонтәи амузыкатә школ адиректор. Борис Зардани рыцҳа, уи ачымазара бааԥсӡа, қәа нервла ирызцәырҵыз. Ваниа Џьеԥшьба ҳәа дыҟан, Афон совхоз деиҳабын. Уи убас дыкҿарцалт убра, убас дыкҿарцалеит, иҟаиҵеи? Ами аписьмо цқьа иамылгаӡацызт, иара џьа дцаны дыҟан, даԥхьеит зегьы. Сақәшаҳаҭуп, снапы аҵаҩ иҳәеит, амни еилыркааит, уара ухала иаҵоумҵеит ҳәа, уи изаарцаз, уи игәы аагыланы дыԥсит. Исдырбааит аамҭак, уи иҵегь-иҵегь Шлатер Ҭани инимакны. Иҵегь-иҵегь абас ргәы аагылан исдырбааит аамҭак, абри аписьмо знапы аҵаҩыз ауаа, уи зыгәқәа аагыланы иԥсыз роуп, Света. Егьырҭ зегь чмазцәахеит, ирзымчҳаӡеит. Иучҳауагьы иҟаӡамызт. Иахьа џьоукы-џьоукы абас рхы нымҩаԥырго, абри ҳара ҳауп зегьы ҳәа. Мамоу, ус иҟаӡамызт, ус иҟаӡамызт. Убысҟан, убарҭ ашықәсқәа рнаҩс, ҳара ҳхаҿы иааиуа иалагеит, ҳаԥхьаҟатәи ҳусқәагьы ус ишымариамхо. Мап, иахьа акәӡам Кавказ Нхыҵҟа аныҟәарақәа аныҟалаз, 1979 шықәсазы, абри 78 анаҩстәи ашықәсазы Кавказтәи аныҟәарақәа ҟалеит, аха гәыԥҩык имааԥсаӡоз, Фениа Ҩӡԥҳаи Валиа Лакоба-ԥҳаи. Урҭ еснагь уахь амҩа ианын, зны Черкесск, зны Ҟабарда. Зындагьы исхашҭӡом, Черкесск раԥхьа ҳаннеи Абхазиа разведнеи Грузиниа ҳәа иҳаԥылоз ҳашьцәа абазацәа, Света. Исхашҭӡом, Черкесск, гостиница ауп «Черкесск» ҳәа. Ҳаҩналоит ҳәа ҳаннеи арахь иара ҳахьан обкомаа аҭел иасны, иҩнашәымҵан ҳәа. Ҳаныҩнарымҵоз ашьҭахь абра апрокурор ихаҭыԥуаҩык даан, абра даара ҳаиҩызцәаны Володиа Дзинов ҳәа, убри дҳацхраан цәгьала ҳаҩнеиҵеит. Уа ҵыхәаԥҵәара зқәымыз аныҟәарақәа маҷ-маҷ иацлон, иацлон, иацлон. Убри амҩахәасҭа илгаз ауп 89-тәи ашықәсазы афорум зынгылаз, изырҭбааз. Нас даҽа политикатә усзуҩцәа зынгыланы иҽырбаз амҩа, иахьагьы убри амҩала иҽырбоит. 1989 шықәсазы раԥхьаӡа акәны аԥсуаа зхылаз зегьы, нас ачынуаа рахь иҟазгьы, анхаҩыжәлар рахь иҟазгьы еидгыланы рнапы нырҵеит, нас иудыруа Лыхнашҭаҿы иҟаз ааԥхьара. Ус ауми? Убри убас иҟаз ахҭысқәа роуп ҳәа са сгәы иаанагоит, нас Владислав Арӡынба ицәырҵрагьы зыбзоуроу. Иара Владислав Арӡынба, уара иахьа унхәыцуа абас, иара имҩа, ижәлари иареи рымҩа иакны иҟалаз, уара ушԥахәаԥшуеи? Абри зыбзоуроу ҳәа угәы иаанагои? Иудыруаз зегьы уҳәогьы, Анцәа иҟоумҵан, 90 шықәсқәа зегьы, напаҵаҩрақәа иҟаз шыҟаз, егьи зыжәҩа иаҵагыланы инаргаз, дара дзусҭақәоугьы, уи зегьы салалар сҭахым. Салалар сҭахӡам, иара Владислав инеира зҭахымыз шыҟазгьы. Уигьы маӡаӡам. Уигьы иадаҳбалазгьы здыруеит ибзианы. Сара абри Владислав депутатс данамырхоз, даналырхоз раԥхьаӡа, хаҭарнак гәрагаҩыс симан. Исыздыруам исҿазыршәыз. Уажә иахьа нас џьоукы анс еиҭакны ирҳәоит, ас еиҭакны ирҳәоит. Гәдоуҭа амни апарк культура ҳәа иахьыҟаз. Амна Анцәа ажәақәак сҿаиршәит. Абри ауаҩ ахьхьа-хьхьаҳәа ахьтәы даҷкәа дырнаргыланы Анцәа даҳзылбааишьҭит. Абри дыԥсҿыхгоуп, абри ҳидгылап ҳәа. Сара даара лассы-лассы изыхынҳәлоит уи ауаҩ. Аҟәараҿгьы ахаҳә ибом избар зҭахым. Уи ус иҟоу ауаа ыҟан, иҟоуп, егьыҟазаауан. Аха сазхәыцлоит, ҳашԥаҟаларыз Владислав дҳамамзар? Иара нахьхьи апарламент аҿгьы акырынтә сцахьан уаагьы. Уа иҟазгьы бзиан издыруеит, акы иаҿызгьы иаҿымызгьы рыцҳа, иқьаади икалами еиқәымхӡакәа ителефон рыстәи кны ахь дыҳәҳәо, арахь дыҳәҳәо, уи дызҿыз, уи ихигоз, уи зегьы сзалагом. Аха абрак сымҳәаргьы ауӡом. Владислав, иуҳәар ауазар, дзацәхеит аибашьра ианалага раԥхьа. Дзацәхеит. Иахьа зҽырбабаны ицәажәо џьоукы, сара аӡәгьы сицәшәом, аӡәгьы сицәыԥхашьаӡом, хьӡы-жәлалагьы исҳәар сылшоит, аха уи ҟасҵом, изыҟасымҵогьы 37-тәи ашықәс азыҳәан аҭирақәа ҟазҵоз рмоҭацәа иахьагьы ҽԥныҳәа рырҭоит. Саргьы аҭырмоҭацәа рыҷкәынцәа ҽԥныҳәа роур сҭахым. Аха инеины, аибашьра еибашьроуп. Аӡә диааироуп, аӡә даҵахароуп. Нас аҭоурых иаҳнарбап ҳауа ииашоу. Ҳаҽраҳҭап ҳәа идгылаз здыруам. Уи имч анымха абыргцәа шынарышьҭызгьы, инеизгьы здыруан. Иара убысҟан ауп ажәлар рахь дынхьаԥшыз, нахьхьи Волга даннеиз. Иџьымшьқәа абас дҩарыхалон, игәабҭозу сыздыруам. Данцәажәо иџьымшьқәа дҩарыхалон. Кала акосмос дадҳәалан, кала Анцәа дидҳәалан. Убри аҿы ҳнеиуан, убри аҿы ҳнеиуан, милаҭк аҳасабала ҳҟалаӡомызт. Иахьа абри агырқәа шыҟоу бымбои, амцақьақьацәеи, ашәаԥырҳаԥацәеи, акарьеристцәеи аанхон аԥсымҭәқәеи. Егьырҭ ҳҟалаӡомызт. Абжәы абра ҿырԥштәык аазгар сҭахуп. Аибашьра ианалага, митәык мҵыцкәа ибдыруеит, уи ихьӡи ижәлеи сҳәоит, Какалиа. Афон ҳааидикылеит. Афон ҳааидикылан абас иҳәоит, Гәымсҭа аанҳажьроуп, иҳәеит. Ҳаиқәшәоит уа даҳара адәаҿы, уаантәи Гәыбаа адәахьы ҳаиасуеит, иҳәеит, Красная Поляна. Убра еиҿаҳкаауеит апартизантә еибашьра, иҳәеит. Аргәын Хыџьгәаҭ ҳәа дыҟан. Абас илаба икын, ҭаҳмадан рыцҳа, бжәахәыԥ сшуҭар ииҳәо закәи, иҳәеит. Абри инақәырццакны, аҩымш рзы, ахымш рзы, Гәымсҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа команда ҟалеит, иааншәыжь апозициақәа ҳәа. Акоманда ҟаиҵеит. Абри Сиӡба рыцҳа амилициа иманы дтәан. Ианцоз, абра Қәҭелиа Даураагьы ишаҳаҭуп, убас еибырҳәеит. Ҳаҽраҳҭап ҳа рыӡбыр, апартизантә еибашьрахь ҳаиасуеит ҳа. Абри аҩыза акоманда аныҟала, абар, ҳзыцәшәоз ааит, рҳәан, иҭыҵны идәықәлт арахь. Апартизантә еибашьрахь рхы дырхеит. Аха аҷкәынцәақәак рықәшәеит. Ирықәшәан, уара абри Владислав изымдыруазар ҟалап, абааԥсы, шәаагыл рҳәеит. Ус егьыҟалеит, Владислав илымҳа инҭас, зегь рҭыԥқәа рҿы иртәеит, иаргьы дықәицеит. Сара абас сизхәыцуеит, Владислав, иаҳҳәап, иҟаиҵазеи Аҭаҭиурк Ҭырқәтәылазы Владислав Аԥсназы иҟаиҵаз аҵкыс еиҳаны? Иҟаиҵеи? Кәакьцыԥхьаӡа иахьа збаҟа гылоу, школцыԥхьаӡа збаҟа хәыҷқәа ҩнагылоу. Иара даагап Вашингтон, ааи, Америка иакны иҟаиҵеит. Аха ахьыԥшымра изрыламҳәаӡеит. Аҩбатәи апрезидент иоуп ахьыԥшымра рылазҳәаз. Ҳара насыԥс иҳамаз, абри аӡәгьы дизымӡырҩӡакәа ихы агәра ганы, ижәлар рыгәра ганы дахьҳԥызаз, абри ҳнасыԥын. Мамзар сыгәра га, Света, абанҭ аԥыхьа исҳәаз акатегориа аҵанакуа урҭ ыҟазаауан, ҳаҷкәынцәа апартизанра иаҿызаауан, агыгшәыг реиԥш убри иргәыдҵаны иршьлон, ҳлақәаҵәҟьаны рыжьӡомызт. Уи ауаҩ, Владислав ауаҩ дыззымхәыцуазеи? Исгәалашәоит, абри ООН напхгарала 26-ҩык аԥсуаа, 26-ҩык ақырҭқәеи ҳанеиқәшәаз Ҭырқәтәыла. Уи егьшаҳзымӡбоз усгьы еилкаан, иара дҳаццеит, уа иҽалаирхәыр ҟалаӡомызт, аха асасааирҭаҿ даҳзыԥшын. Иҟашәҵаша, ишәҳәаша, ижәуша, зегьы дырхьымӡоз иахәаша. Апресс-конференциа мҩаԥигеит аԥсышәала, 60-ҩык рҟынӡа ажурналистцәа халахәыз, 60 ҳәынҭқарра рҟнытәи. Са сыԥсуа ҳәынҭқарроуп, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа. Ԥсышәала имҩаԥигеит. Ба базхәыц, Аҭаҭиурк имузеи аҿы ахьтәы шәҟәы аԥсышәала аҩыра аниҵеит. Дыззымхәыцуаз арбану уи ауаҩ? Абра абри Ермолаи иеиҳәахьан ҳәа саҳаит, Аџьынџьал. Уаҳа џьарак ирҳәахьазу сыздыруам. Ауаа ирзымдыруа акы сҳәар сҭахуп, ауаа зегьы нас издырқәо ыҟазаргьы сыздырам, аха абри Енвер Ажьиба ашьха дымцаӡацызт. Ашьха сга, иҳәеит, ибзиоуп, сҳәеит. Уаха Уаҭҳара ҳҩеип, сҳәеит, уаҵәы аҩада саб иашьа иахь ҳхалоит, сҳәеит. Уаҭҳара уа сҩыза ҷкәынак Ҭраԥшь Славик ҳаицырдыруа дшабаҟаз уа дтәоуп, уаха уа ҳаагылап, сҳәан, бзиоуп, иҳәан, ааилашәшәон, абри Славик иахь санылҭала машьынала, усҟан сыԥсы нҭаз акәын. Машьынак алашара аасыдҷалеит. Абра Ҭырқьаа атәан. Са сааҭыҵын, Владиславгьы имашьына дааҭыҵит. Мшәа избеит, мшәа сиеигәырӷьеит. Иаргьы дааин ҳгәыдибакылт, ҳхыдибакылт, нас ҳаибабоит иҳәан, ҳара арахь ҳнеит. Славик иаразнак, нас, ишаԥуала абысҭа нақәиргылан, анҵараҿы дааиуан. Иара ахәыҷқәа ааишьҭит, иҟалозар ара дааит. Ҩ-қьалакны игылан, қьалак аҿы иареи сареи ҳамацара ҳхәы ҟаҵаны иҟан, ҳлатәеит. Сара аухатәи ацәажәара, аха убра исеиҳәаз дзызхәыцхьаз, ҳара ҳҭоурых, иҳәеит, еснагь еимактәуп, иҳәеит. Абра, иҳәеит, ак ҟаҳҵароуп, иҳәеит. Изакәи иуӡбеи, сҳәан, афилармониа ахьгылоу умдыруеи, иҳәан. Аа, издыруеит, сҳәеит. Аԥхьа убра онкологический диспансергьы ыҟан, егьин. Убри аган зегьы ықәҳхуеит, иҳәеит. Уара афилармониа гылоуп, лахьхьи аҳәынҭқарратә драматеатр гылоуп, иҳәеит. Ашәҟәыҩҩцәагьы убра хыбрак рзыҟаҳҵароуп, иҳәеит. Асахьаҭыхҩцәа, иҳәеит. Агалереиа, ацәыргақәҵа, иҳәеит, зегьы уа иҟаҳҵароуп, иҳәеит. Нас, иҳәеит, абри инахьхьи аган зегьы, иҳәеит, аԥсуа ҳәынҭқарра иаахагылахьоу зегьы рбаҟақәа, иҳәеит, ҟаҵаны, иҳәеит, инахагылаз ашықәсқәа аҵыҩны иҟаҳҵароуп, иҳәеит. Нас, иҳәеит, иазхәыцтәуп, иҳәеит, ԥсшьара Аԥсны иаауа, иҳәеит, аҳаԥаҿы иаауароума, Риҵа иаауароума, иҳәеит, арҭ амаамын питомник аҿы иаауароума, зегьы, иҳәеит, комплексная экскурсиа ахьӡатәны, иҳәеит. Абра аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа бзиақәа зыҟаҵаны, ҳҭоурых зегьы абра иаҳҳәалароуп, иҳәеит. Убра ахәыҷқәа ҟалоит, иҳәеит. Уаҵәы иҵарауаахоит, иҳәеит, ишәҟәыҩҩцәахоит, иҳәеит, исахьаҭыхҩцәахоит, иҳәеит. Ҳара иҳадгыланы ҳҭоурых рхьчо убри иааӡар ҟалоит ҳәа абас иҳәеит. Акызаҵәык зегь реиҳа сыгәы иалоу абри аҟара зхызгаз ауаҩы, ар иара имамкәа, абџьар иара имамкәа, зыжәҩа дыҵазкуа ҳәынҭқаррак имамкәа, абри аҩыза аиааира иҽаҿажьны, абри аҩыза аиааира ганы, убри ашьҭахь анцәа изиаҭәеимшьази, абас агаҿа дҩаваланы, дааҳадтәаланы каҳуак ҳацижәо. Абри цәгьала сгәы иалоуп. Уи Владислав иҟырхара зҭаху даара ирацәаҩызар акәхап. Ус иауӡом, ус изыҟалаӡом. Уи ажәҩан иашаз иоуп. Ажәҩан иԥсы геит. Ҳара Владислав данынаскьаҳгоз, данынаскьаҳгозгьы дҳазхаӡомызт. Владислав еснагь дҳазхалаӡом. Ҳара ҳакәӡам, иираны иҟоу ҳхәыҷқәа дырыгзаауеит. Абас иҟан иахьазы хықәкыла ҳаззааҭгылаз ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиара сҳәо шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.